أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يەنى بىزنىڭ بۈگۈن سىرەت ھەققىدىكى دەرسىمىزدىن ئىككىنچى دەرسكە كەلدۇق. ئىككىنچى دەرستە پەيغەمبەر ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم تۇغۇلغان ۋاقىتتىن باشلاپ پەيغەمبەرلىك ۋەھىي كەلگەنگە قەدەر بولغان ئارىلىقتىكى جەرياننى ناھايىتى قىسقا، ئىخچام بىر شەكىلدە ئىپادىلەشكە تىرىشىمىز. گەپنى ئۇزارتماسلىق، قېرىنداشلارغا مالاللىق يەتكۈزمەسلىك ئۈچۈن. ئەمدى پەيغەمبەر ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى تۇغۇلغان ۋاقتىغا كەلسەك، پەيغەمبەر ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم رەبىئۇل ئەۋۋەلنىڭكى 9-كۈنىسى، دۈشەنبە كۈنىسى ئەتىگەندە مەككىدە بەنى ھاشىمنىڭ مەھەللىسى ئەبۇ تالىپنىڭ قورۇسىدا دۇنياغا كېلىگلىك. يەنى بۇ مىلادىي ھېساب بويىچە ئالغاندا، مىلادىينىڭ 571-يىلى ئاپرېلنىڭكى 20. مىلادىينىڭكى 571-يىلى ئاپرېلنىڭكى 20دە دۇنياغا كەلگەن. يەنى بىز پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تۇغۇلغان تارىخىنى رەبىئۇل ئەۋۋەلنىڭكى 9-كۈنىسى، دۈشەنبە كۈنىسى ئەتىگەندە تۇغۇلغان دەپ چۈشەنسەك بولىدۇ. بۇ ۋاقىتنى مىلادىي تارىخ بويىچە ھېسابلىغاندا، مىلادىينىڭ 571-يىلى 20- ئاپرېلدا تۇغۇلغان. تۇغۇلغان يېرى مەككە شەھىرى، بەنى ھاشىمنىڭكى مەھەللىسى، ئەبۇ تالىپنىڭ قورۇسىدا دۇنياغا كەلگەن دەپ چۈشەنسەك بولىدۇ. مانا بۇنى تەھقىقاتچى ئالىملارنىڭ ئىچىدىن مەھمۇد پاشا دېگەن مۇھەققىق ئالىم بىر قانچىلىغان ماتېرىيالغا ئاساسلىنىپ تۇرۇپ، مانا رەسۇلۇللانىڭ تۇغۇلغان تارىخىنى بۇ تارىختا ئىسپاتلاپ چىققانلىق. رەسۇلۇللانىڭ تۇغۇلغان ۋاقتى، جايى بۇنىڭدىن ئىبارەت. ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئانىسى تۇغۇپلا، تۇغۇلغان ئاندا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئانىسى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپكە خەۋەر ئەۋەتكەن. ئابدۇلمۇتتەلىپنىڭ نەۋرىسىنىڭ تۇغۇلغانلىقى ھەققىدە. چۈنكى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ دادىسى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئانىسىنىڭ قورسىقىدا ھامىلىدار ھالەتتە دۇنيادىن كېتىگلىك، بۇنى ئالدىنقى دەرستە دەپ بولدۇق. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ بوۋىسىغا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تۇغۇلغانلىقى ھەققىدە خەۋەر يەتكەندىن كېيىن، ناھايىتى خۇشال ھالەتتە بولسا ئابدۇلمۇتتەلىپ دەرھال بۇ ئەبۇ تالىپنىڭ ئۆيىگە كېلىنىنىڭ قېشىغا كېلىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى تاپشۇرۇۋېلىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى كەبىگە كۆتۈرۈپ ئېلىپ كىرىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا ئالايىتە دۇئا قىلغان، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ساغلام تۇغۇلۇشقا نېسىپ قىلغانلىقى ھەققىدە ئاللاغا كۆپ تەشەككۈر ئېيتقان ھالەتتە كەبىگە ئېلىپ كىرىپ، كەبىدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا مۇھەممەد دېگەن ئىسىمنى قويغانلىق. مانا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى بۇ مۇھەممەد دېگەن ئىسمى بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپنىڭكى قويغان ئىسمى. ئەمدى ئەرەبلەرنىڭ ئىچىدىن شۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا قەدەر تۇغۇلغان بالىلارغا ھېچقانداق مۇھەممەد دېگەن ما لەپز بىلەن ئىسىم قويۇلۇپ باقمىغان. ئەمدى ئاللانىڭ ئەزەلدىكى تەقدىر ئورۇنلاشتۇرۇشى بولغاچقا، ئاللا ئەبۇ تالىپنىڭ كۆڭلىگە شۇنداق ئىلھام قىلغان، كۆڭلىگە بۇنى سېلىغلىق. شۇڭا ئاللانىڭ كۆڭلىگە سېلىش ئىلھامى بىلەن ئەبۇ تالىپ، يەنى ئابدۇلمۇتتەلىپ مۇھەممەد دېگەن ئىسىمنى قويغان. ۋە رەسۇلۇللانىڭ بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تۇغۇلۇپ 7 كۈنلۈك بولغاندا خەتنىسىنى قىلىغلىق. شۇ ئەرەبلەرنىڭ ئىچىدىكى ئادەتتىن بالا تۇغۇلغاندىن كېيىن كىچىك، 7 كۈنلۈك بولغان شۇ ئارىلىق، خۇسۇسەن 7-كۈنلىرى خەتنىسىنى قىلىش ئەرەبلەرنىڭ ئىچىدىكى ئادەت. مانا ھازىرمۇ ئەرەب دۇنياسىدا ئاساسەن كىچىك بالىلارنى تۇغۇلۇپ 7-كۈنگە قەدەر خەتنە قىلىدىغان ئىشلار بار. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بۇ شەكىلدە تەربىيەلىنىشكە باشلانغان. ئەمدى ئەرەبلەرنىڭ يەنە بىر ئادىتى، خۇسۇسەن شەھەر ھاياتىدا ياشاۋاتقان ئەرەبلەر پەرزەنتى تۇغۇلسا، تۇغۇلغان پەرزەنتنى، شۇ ئائىلىنىڭ ئىمكانىيىتى بار، بىراز ئورنى بار ئائىلىلەر شۇ پەرزەنتىنى تېخىمۇ ياراملىق، مەيلى تىل جەھەتتە بولسۇن، جىسمانىي جەھەتتە بولسۇن، تەسەۋۋۇر، تەپەككۇر جەھەتتە بولسۇن، ياراملىق تەربىيەلىنىش ئۈچۈن ئالاھىدە بۇنىڭ شەھەرنىڭ ئۆزىدە تەربىيەلىمەي، يېزىلارغا ئەۋەتىپ، يېزىدىكى كىچىك بالىنى ئېمىتىپ، بېقىپ تەربىيەلەيدىغان كىشىلەرگە تاپشۇرۇپ، مۇشۇ بويىچە تەربىيەلەش ئەرەبلەرنىڭ ئىچىدە كەڭ تارقالغان ئادەتلەرنىڭ بىرى. ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى دادىسى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئانىسى ھامىلىدار ھالەتتە دۇنيادىن كەتكەن بولسىمۇ، بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپ شۇ مەككىنىڭ ئىچىدە نوپۇزلۇق، يۈز-ئابرۇيلۇق ئائىلىلەرنىڭ بىرى بولغاچقا، ئۇ پەرزەنتىنىڭكى، نەۋرىسىنىڭ ئالاھىدە مۇكەممەل، ياراملىق تەربىيەلىنىشى ئۈچۈن يېزا-قىشلاقتا تەربىيەلەپ چوڭ قىلىش قارارىغا كەلگۈلۈك. شۇ جەرياندا سەئد قەبىلىسىدىن بىر نەچچە ئاياللار ئۆزى ئېمىتىپ تەربىيەلەپ باقىدىغانغا بالا ئىزدەپ مەككىگە كېلىدۇ. ئەمدى ئۇ ھېلىقى يېزا-قىشلاقنىڭ تۇرمۇش سەۋىيەسى، خەلقنىڭ ئېھتىياجى بىراز ئېغىر ئەھۋالدا بولغاچقا، شەھەر ئائىلىسىنىڭ بالىلىرىنى ئاچىقىپ يېزىدا بېقىپ تەربىيەلەپ بېرىش ئارقىلىق ئۇلاردىن بالىنى بېقىپ بەرگەن ۋاقىتتا ئىش ھەققى ۋە باشقا ياردەم جەھەتتىن مەلۇم بىر ئىقتىسادىي مەنپەئەتكە ئېرىشىدىغان ئىش بولغاچقا، بۇ شەكىلدە باقىدىغانغا بالا ئىزدەپ، مەككىدىن بالا ئېلىپ چىقىپ، بېقىپ تەربىيەلەپ بېرىپ، ئۇنىڭ بەدىلىگە ئىش ھەققى ئېلىپ ياشاش ئۈچۈن بىر نەچچە ئاياللار سەئد قەبىلىسىدىن مەككىگە بالا ئىزدەپ كېلىدۇ. مەككىگە بالا ئىزدەپ كەلگەندىن كېيىن، بۇلار ئۆزىگە ئۇيغۇن بىر شەكىلدە، مۇمكىنقەدەر ئىقتىسادلىق، ئىگە-چاقىسى بار مانداق ئائىلىنىڭ پەرزەنتلىرىنى تېپىپ، ئېلىپ چىقىپ بېقىشقا تىرىشىدۇ. بۇ قاتاردا سەئد قەبىلىسىدىن بولغان ھەلىمە دېگەن بىر ئايال. بۇ ھەلىمە دېگەن ئەبۇ زەئىبنىڭ قىزى، ھارىسنىڭ ئايالى. بۇ ئايال، ئەر-ئايال ئىككىسى ئۆزىنىڭ ئېشىكىگە مىنىپ، تۆگىسىنى يېتىلىگەن، بىر قېرىغان بىر تۆگە، ئورۇق بىر ئېشەك بولۇپ، بىر پېقىر ئائىلە. بۇلار بۇ ھالەتتە شۇ باقىدىغانغا بالا ئىزدەپ مەككىگە كېلىدۇ. مەككىگە كەلگەندىن كېيىن، بۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا ئۇچرايدۇ. ئۇچرىغاندىن كېيىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ يېتىم بالا ئىكەنلىكىنى ئۇققاندىن كېيىن، بۇنىڭ يېتىم بالىنىڭ دادىسى بولمىسا ئانىسى بىزگە قانچىلىك نەپ بېرەلەيدۇ دەپ، ئۇلارغا شەخسىي يېتىدىغان ئىقتىسادىي مەنپەئەتنىڭكى يېتەرلىك بولماي قېلىپ قېلىشىدىن ئەندىشە قىلىپ، باقىدىغانغا قوبۇل قىلماي قايتىپ كېتىپ، باشقا يەردىن بالا ئىزدەيدۇ. بالا ئىزدەش جەريانىدا ئۇ بىللە كەلگەن ھەمراھلىرى، باشقا ئاياللار ئالاھىدە ئۆزىگە مۇناسىپ بالا ئىزدەپ، بالا تېپىپ، بىردىن بالىنى ئېلىپ ماڭىدۇ. بۇ ئايال ئۆزى كۈتكەندەك بىر بالىنى تېپىپ ئېلىپ ماڭالمايدۇ. قۇرۇق قول كېتىشكە توغرا كېلىدۇ. قۇرۇق قول كېتىشكە توغرا كەلگەندىن كېيىن، بۇ قۇرۇق كېتىشكە كۆڭلى ئۇنىماي، ئاشۇ بالىنى، يېتىم بالا بولسىمۇ، ئاشۇنى ئېلىۋالايلى يا، دەپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى بېقىش قارارىغا كېلىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى قوبۇل قىلىپ ئالىدۇ. ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ھەلىمە تاپشۇرۇپ ئېلىشتىن بۇرۇن، ئۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى دەسلەپتە ئېمىتكەن ئايال پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئانىسى ئامىنە ئېمىتىگلىك. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئانىسىدىن قالسا تۇنجى قېتىم ئېمىتكەن ئايال پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تاغىسى ئەبۇ لەھەبنىڭكى دېدىكى، چۆرىسى سۈۋەيبە دېگەن ئايال. مانا سۈۋەيبە، مانا پەيغەمبەرنىڭ ئانىسىدىن قالسا بىرىنچى بولۇپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئېمىتكەن ئايال. بۇ ئايال ئېمىتىپ بېقىپ تۇرىدۇ. ئۇنىڭدىن كېيىن ھەلىمەتۇ سەئدىي ئاشۇ شەكىلدە يېزىدىن كېلىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا ئۇچرىشىپ، مۇناسىپ باشقا بالا تاپالمىغاچقا، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى بېقىپ تەربىيەلەش قارارىغا كېلىپ، مەلۇم بىر ئىش ھەققىنىڭ بەدىلىگە دېيىشىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئېلىپ چىقىپ كېتىدۇ يېزىغا. ئەنە مۇشۇ ھەلىمەتۇ سەئدىي دېگەن ئايال، ئىبنى سەئدنىڭ رىۋايەت قىلىشىدا، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى قوبۇل قىلغاندىن باشلاپ تا ئانىسىغا تاپشۇرۇپ بەرگۈچە بولغان ئارىلىقتا بولغان ھادىسىنى تۆۋەندىكىدەك رىۋايەت قىلىدۇ. ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇ كىچىك ۋاقتىدىن باشلاپ 4 ياشقا كىرگۈچە بولغان ئارىلىقتا ھەلىمەتۇ سەئدىي دېگەن ئايالنىڭ قولىدا چوڭىيىدۇ. ھېلىقى ئايال كىچىككىنە ئاچىقىتىپ، ئېمىتىپ باقىدۇ. ئەمچەكتىن ئايرىلغاندىن كېيىن، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام يەنە داۋاملىق شۇ ھەلىمىنىڭ قېشىدا قېلىپ قالىدۇ، تا 4 ياشقا كىرگەنگە قەدەر. ئەمدى بۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ھەلىمەتۇ سەئدىيە دېگەن ئايالنىڭ قولىغا ئۆتكەندىن كېيىن، بۇ ئايال پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ شاراپىتىدىن نۇرغۇنلىغان ئىمكانىيەتلەرگە ئېرىشىدۇ ئەمدى. ئۇ ئايالنىڭ ناھايىتى پېقىر، نامرات ئىكەنلىكى، ئۆزىنىڭكى بالىسىنى ئېمىتىدىغان، بالىسى تويغۇدەكمۇ سۈتىنىڭ چىقمايدىغان مانداق بىر ئايال ئىكەنلىكى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى بېقىۋېلىشنىڭكى، بېقىپ تەربىيەلەشنىڭ شاراپىتىدىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئېمىتىش بىلەن تەڭ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاممۇ ئېمىپ تويغۇدەك سۈتنىڭ پەيدا بولغانلىقى، ئۆزىنىڭ بالىسىمۇ ئېمىپ تويغۇدەك سۈتنىڭ كېلىپ كەتكەنلىكى، ھەتتا ئۆزى ئەمەس، ئۇنىڭ ئۇلاغلىرىدىن تارتىپ ھەممىسىنىڭ ئىچىدە چوڭ بىر يۈكسىلىشنىڭ بولغانلىقى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى بېقىۋالغان مىنۇتتىن باشلاپ، بېقىپ تەربىيەلەشكە قولغا ئالغان مىنۇتتىن باشلاپ، دۇنيالىق جەھەتتىكى ھەممە ئىشنىڭ ئوڭۇشلۇق بولغانلىقى ھەققىدە ناھايىتى تەسىرلىك رىۋايەتلەرنى رىۋايەت قىلدى ئىبنى سەئد. بىز گەپنىڭ ئۇزاپ كەتمەسلىكى ئۈچۈن ئۇ رىۋايەتلەرگە كىرمەيمىز. دېمەك، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ھەلىمىگە تاپشۇرۇلۇپ، 4 ياشقا كىرگەنگە قەدەر ھەلىمەتۇ سەئدىيە دېگەن ئايالنىڭ قولىدا تەربىيەلىنىدۇ. ئەمدى 4 ياش كىرگەندىن كېيىن پەيغەمبەر تۇغۇلۇپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى كۆكسىنىڭ يېرىلىش ھادىسىسى يۈز بېرىدۇ. كۆكسىنىڭ يېرىلىش ھادىسىسى. ئەمدى بۇ شەققۇ سەدرى دېگەن بۇ مەسىلە ناھايىتى مەشھۇر بىر ھادىسە. بۇنى ئىمام مۇسلىم ئەنەس ئىبنى مالىكتىن رىۋايەت قىلىدۇ. ئىمام مۇسلىمنىڭكى ئەنەس ئىبنى مالىكتىن رىۋايەت قىلغان، شۇ رىۋايەت قىلغان ھەدىسىدە بايان قىلىنىشى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇ 4 ياش كىرگەن پەيتتە ھەلىمەتۇ سەئدىينىڭ قورۇسىدا ئۆينىڭ ئارقىسىدا باشقا كىچىك بالىلار بىلەن ئويناۋاتقان. شۇ يەردە ئويناۋاتقان پەيتتە ئىككى كىشى شۇ يەرگە كېلىگلىك. كېلىپ، بىر يەنە بىرىڭدىن: «مانا مۇشۇ بالا شۇمۇ؟» دەپ سورىغاندىن كېيىن، ئۇ: «ھە، مۇشۇ» دېگەندىن كېيىن، ئۇ كېلىپلا ئىككىيلەن بىر-بىرىگە ھەمكارلىشىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى تۇتۇپ ياتقۇزۇپ، كۆكسىنى يارغانلىقى، كۆكسىنى يېرىپ، كۆكسىدىن يۈرىكىنى چىقىرىپ ئېلىپ، ئۇنى بىر ئالتۇندىن بولغان داستا زەمزەم سۈيىنى ئېلىپ كېلىپ، شۇ سۇغا سېلىپ، يۇيۇپ تازىلاپ، ئۇنىڭدىكى مەلۇم قىسمىسىنى «مانا بۇ شەيتاننىڭ نەسىبىسى» دەپ ئېلىپ تاشلىۋېتىپ، ئاڭ قالغىنىنى يەنە ئۆزىنىڭ جايىغا يەرلەشتۈرۈپ، ئان كۆكسىنى تىكىپ، ئەس ھالىغا قايتىپ كەلتۈرۈپ قايتىپ كەتكەنلىكى بۇ ھەدىستە رىۋايەت قىلىنىدۇ. ئەنە ئىككىيلەن كېلىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى تۇتۇپ، كۆكسىنى يېرىش باشلىغاندىن كېيىنلا، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بىللە ئويناۋاتقان بالىلار يۈگۈرۈپ كېلىپ، ھەلىمەتنىڭ قېشىغا، «بىزنىڭ قۇرەيشلىك قېرىندىشىمىز ئىككىيلەن كېلىپ تۇتۇپ ئۆلتۈرۈۋەتتى» دېگەن خەۋەرنى يەتكۈزۈپ كېلىدۇ. ئۇ ھەلىمەتۇ سەئدىيىنىڭكى ناھايىتى قاتتىق كۆڭلى يېرىم، پەرىشان بولغاندا يۈگۈرۈپ چىقسام، ھېچ كىشى يوق. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام يالغۇز تۇرۇۋاتقان. قارىسام، چىرايى ناھايىتى ئۆڭەپ كەتكەن. ئەمدى كۆكسىنىڭ يېرىلىپ، يېڭىدىن تىكىلگەن ئىزلىرى كۆرۈنۈپ تۇرغان مانداق بىر ئەھۋالنى كۆردى. ئەسلىدە ئاللا تائالا پەيغەمبەر مۇنداق بىر ئېسىل ئائىلىدە تۇغۇلدۇرۇپ، كىچىكىدىن باشلاپ ناھايىتى ئۆلچەملىك ياخشى يېتىشتۈرۈپ، بۇ زامانە ئاخىرىدا ئىنسانىيەت تارىخىدىكى ئەڭ بىر مۇھىم ۋەزىپىنى تاپشۇرۇپ، ئىنسانىيەتنى زالالەت، ئازغۇنلۇقنىڭ يولىدىن ھىدايەت يولىغا باشلايدىغان بىر مۇھىم ئاخىرقى زامانلىق پەيغەمبەرلىكتىن ئىبارەت بۇ ۋەزىپىنى تاپشۇرۇۋاتقان كىشى بولغاچقا، ياخشى ئېسىل ئائىلىدە تۇغۇلدۇرغۇزۇپ، ياخشى بېقىپ تەربىيەلەپ، كىچىكىدىن باشلاپ بۇ شەكىلدە تەربىيەلەشكە ئاللا ئالاھىدە ئەھمىيەت بەرگەنلىك، شۇ ئاللانىڭ ئورۇنلاشتۇرۇشى بىلەن پەرىشتىلەر ئىنسان سۈرىتىدە كېلىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى بۇ شەكىلدە ئوپېراتسىيە قىلغانلىق. ئەمدى بۇ ئوپېراتسىيە ھادىسىسىدىن كېيىن، بۇ ھەلىمەتۇ سەئدىيە ناھايىتى قاتتىق قورقۇپ كېتىدۇ. «ئەگەر بۇ بالا ئۆلۈپ كەتكەن بولسا، ئاتا-ئانىسىغا مەن نېمە دەپ جاۋاب بېرىمەن؟» دەپ قاتتىق قورقۇپ كەتكەندىن كېيىن، ئەمدى بۇنىڭغا باشقا بىر ئىش بولۇپ قېلىپ، ئاتا-ئانىسىنىڭ، سىزنىڭ ئالدىدا بىز جاۋابكارلىق قىلىپ قالماي دەپ قورقۇپ، 4 ياشقا كىرگەندىن كېيىن مۇشۇ كۆكسى يېرىلىش ھادىسىسىدىن كېيىن ھەلىمەتۇ سەئدىيە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئەكىرىپ ئاتا-ئانىسىغا تاپشۇرۇپ بېرىش قارارىغا كېلىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى 4 ياش كىرگەندىن، ئاش ھادىسىدىن كېيىن ھەلىمە پەيغەمبەرنىڭ ئانىسىغا تاپشۇرۇپ بېرىدۇ. ئانىسىغا قايتۇرۇپ بەرگەندىن كېيىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 6 ياشقا قەدەر ئانىسىنىڭ تەربىيىسىدە تەربىيىلىنىپ ماڭىدۇ. ئانىسىنىڭ تەربىيىسىدە شۇ مەككىدە، بەنى ھاشىم مەھەللىسىدە تەربىيىلىنىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 6 ياش كىرگەندىن كېيىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى ئانىسى ئېرىنىڭكى ۋاپادارلىق بۇرچىنى ئادا قىلىش ئۈچۈن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ دادىسى ئابدۇللانىڭ قەبرىنى زىيارەت قىلىش نىيىتى بىلەن مەدىنىگە بېرىش قارارىغا كېلىدۇ. مەدىنىگە بارماقچى بولۇپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى مەدىنىگە بىللە ئېلىپ بارىدۇ. ئان پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى بىللە ئېلىپ ماڭغاندىن كېيىن، بۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئانىسىغا قوشلاپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى دادىسىدىن، ئابدۇللادىن ئانىسىغا مىراس قېلىپ قالغان خىزمەتچىسى ئۇممۇ ئەيمەن، بۇلار بىللە بارىدۇ. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئانىسى ئامىنە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئۆزىنىڭ قېيىنئاتىسى ئابدۇلمۇتتەلىپنىڭ ھىمايىسى ئاستىدا خىزمەتچىسى ئۇممۇ ئەيمەن بىلەن بىللە مەدىنىگە يولغا چىقىدۇ بۇلار. مەدىنىگە بېرىپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ دادىسىنىڭ قەبرىسىنى زىيارەت قىلىپ، ئۇرۇق-تۇغقانلار كۆرۈشۈپ، تەقرىبەن بىر ئاي تۇرىدۇ ئۇ يەردە. بىر ئاي تۇرۇپ، بىر ئايدىن كېيىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئانىسى بۇلار بىلەن بىرگە مەككىگە قايتىپ يولغا چىقىدۇ. مەككىگە قايتىپ يولغا چىققاندىن كېيىن، پەيغەمبەرنىڭ ئانىسى مەدىنىدىن يولغا چىقىپ، مەككىگە قاراپ، ئىككى ئارىلىقتا، مەككە بىلەن مەدىنىنىڭ ئارىلىقىدا مەدىنىگە يېقىنراق ئەبۋا دېگەن رايونغا كەلگەندە، ئېغىر ئاغرىپ قېلىپ، بۇ يەردە دۇنيادىن كېتىدۇ. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بۇ شەكىلدە ئانىسىدىن 6 ياشتا يېتىم قېلىپ قالىدۇ. 6 ياشتا يېتىم قېلىپ قالىدۇ. ئانا شۇ 6 ياشتا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئانىسىدىن يېتىم قالغان شۇ مىنۇتتىن باشلاپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى تەربىيەلىنىش ئىشى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپقا قېلىپ قالىدۇ. ئەنە بۇ شەپقەتلىك بوۋا ئابدۇلمۇتتەلىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى مەدىنىدىن مەككىگە قايتۇرۇپ ئېلىپ كېلىدۇ. تا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 8 ياشقا كىرگەن قەدەر ئابدۇلمۇتتەلىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى يەنە بېقىپ تەربىيەلەيدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 8 ياشقا كىرگەن ۋاقىتتا بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپ مەككىدە ئالەمدىن ئۆتىدۇ. ئەمدى ۋاپات بولۇش ئالدىدا ئۆزىنىڭ دۇنيادىن كېتىۋاتقانلىق، ئەجىلىنىڭ يېقىنلاشقىنى ھېس قىلغاندىن كېيىن، بۇ نەۋرىسى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامدىن غەم قىلىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامدىن غەم قىلىپ، بۇنى قانداق قىلىش ھەققىدە ئويلىنىپ، ئۆزىنىڭ ئوغۇللىرىنىڭ ئىچىدىن ئەڭ ۋاپادار، ئىشەنچلىك بولغان ئەبۇ تالىپقا تاپشۇرىدۇ. ئەمدى ئەبۇ تالىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تاغىسى، پەيغەمبەرنىڭ دادىسى ئابدۇللانىڭ بىر تۇغقىنى. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 8 ياشتا بوۋىسىدىن قېلىپ، بوۋىسىنىڭ ۋەسىيىتى بىلەن تاغىسى ئەبۇ تالىپنىڭ تەربىيىسى قېلىپ قالىدۇ. ئەمدى بۇ شەپقەتلىك تاغا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 8 ياشتىن باشلاپ تا پەيغەمبەر بولغانغا قەدەر، ھەتتا پەيغەمبەردىن بولغاندىن كېيىنمۇ مانا بۇ تاغىسىنىڭكى مۇھاپىزىتى، ئاسرىشى، ياردىمى ئاستىدا چوڭ بولىدۇ. ئەمدى ئەبۇ تالىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى تاپشۇرۇۋالغاندىن كېيىن، ئۆزىنىڭ بىر تۇغقىنىنىڭ بۇ ئوغلىغا پەۋقۇلئاددە كۆڭۈل بۆلىدۇ. ئۆزىنىڭ بالىلىرىغا قىلمىغان ئىلتىپاتىنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا كۆرسىتىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 40 ياشقا كىرىپ، پەيغەمبەرلىك ۋەزىپىسىنى ئۈستىگە ئېلىپ، تا پەيغەمبەرلىك ۋەزىپە ئۆتەۋاتقان دەۋرگە قەدەر، مانا، ئەبۇ تالىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا بولغان ۋاپادارلىقى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ئۆزىنىڭ ھىمايىسىنىڭ ئاستىدا تۇتۇشى، قوغدىشى قاتارلىق ۋەزىپىنى ناھايىتى مۇكەممەل بىر شەكىلدە ئادا قىلىدۇ. دېمەك، دادىسىدىن ئانىسى ھامىلىدار دۇنيادىن قېلىغلىق، 4 ياشتا كۆكسى يېرىلىش ھادىسىسىگە دۇچ كەلگەنلىك، 6 ياشتا ئانىسىدىن يېتىم قېلىپ قالغانلىق، 8 ياشتا بوۋىسى ئابدۇلمۇتتەلىپتىن قېلىپ قېلىپ، تا 8 ياشتىن باشلاپ كېيىنكى ھاياتىدا تاغىسى ئەبۇ تالىپنىڭ ھىمايىسى ئاستىدا ياشايدۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام. ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇ ئەبۇ تالىپنىڭ ھىمايىسى ئاستىدا ياشاش جەريانىدا بىر قانچە ھادىسىلەر يۈز بېرىدۇ. شۇ ھادىسىنىڭ بىرى بۇھەيرا دېگەن راھىب بىلەن ئۇچرىشىش مەسىلىسى. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 13 ياشقا كىرگەن ۋاقىتتا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تاغىسى ئەبۇ تالىپ شامغا تىجارەت بىلەن يولغا چىقىدۇ. يولغا چىقىش ئالدىدا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى مەككىدە قويۇپ كېتىشكە چىدىماي، ئۆزى بىلەن بىللە سەپەردە ئېلىۋالىدۇ. شامغا ئېلىپ كېلىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بۇسرا دېگەن جايغا يېتىپ كەلگەن ۋاقىتتا، مۇشۇ شەھەردە شۇ ۋاقىتتا بۇھەيرا دېگەن ئىسىم بىلەن تونۇلغان، ئۆزىنىڭ ئەسلى ئىسمى جىرجىس، بۇھەيرا دېگەن نامىدا تونۇلغان بىر راھىب ياشايدىكەن. شۇ راھىب بىلەن ئۇچرىشىپ قالىدۇ ئەبۇ تالىپ. راھىب بىلەن ئۇچرىشىپ قالغاندىن كېيىن، راھىب پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى كۆرۈپلا، ئۆزىنىڭ بۇرۇنقى مۇقەددەس كىتابلاردا ئىگىلىگەن مەلۇماتى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ جىسمانىي جەھەتتىكى بەزى كۆرۈنۈشىنى قاراپ، زامانى ئاخىرى دۇنياغا كېلىۋاتقان پەيغەمبەرنىڭكى شۇ ئىكەنلىكىنى بىلىپ يېتىدۇ. بىلىپ يەتكەندىن كېيىن بۇھەيرا دېگەن راھىب پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تاغىسى ئەبۇ تالىپقا، بۇ بالام ئادەتتىكى بالا ئەمەس، بۇنىڭ قولىدىن پەۋقۇلئاددە چوڭ ئىش كېلىدىغان، دۇنيانى ئىسلاھ قىلىدىغان، دۇنيانى شىرك، زالالەتتىن قۇتقۇزىدىغان بىر ئادەم بولىدۇ بۇ. بۇنى سەن شامغا ئېلىپ كەلسەڭ، شامدىكى يەھۇدىيلار ئۆزىنىڭ تەۋرات، باشقا مەلۇماتلار ئارقىلىق بۇ ئىشتىن خەۋىرى بار. ئۇلار مۇشۇ بالىنىڭ زامانى ئاخىرى دۇنياغا كېلىۋاتقان پەيغەمبەر ئىكەنلىكىنى بىلىپ قاپ قالسا، بۇنىڭغا سۇيىقەست قىلىۋېتىشى مۇمكىن. شۇڭا سەن ياخشىسى بۇنى شامغا ئېلىپ بارماي، يۇرتۇڭغا قايتۇرۇۋەت دەپ تاپىلايدۇ. مۇشۇ راھىبنىڭ ۋەسىيىتىگە بىنائەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تاغىسى ئەبۇ تالىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئۆزىنىڭ بەزى ياشلىرى بىلەن قوشۇپ، بۇسرادىن شامغا ئاپارماي تۇرۇپ، بۇسرامۇ شامغا قاراشلىق بىر شەھەر كىرىشتىكى، مەككىگە قايتۇرۇۋېتىدۇ. بۇ شەكىلدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام داۋاملىق تاغىسى ئەبۇ تالىپنىڭ تەربىيىسىدە چوڭ بولىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇ تاغىسى ئەبۇ تالىپنىڭ تەربىيىسىدە چوڭ بولۇش جەريانىدا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بىر قانچە ئىشلارغا قاتنىشىدۇ. شۇ ئىشنىڭ بىرى ھىلفۇل پۇزۇل. ھىلفۇل پۇزۇل دېگەن بىر ئىتتىپاق، يەنى ئۆزىنىڭ كۈندىلىك ۋەزىپىسىدىن تاشقىرى ئارتۇقچە كىشىلەرگە ياخشىلىق قىلىشتىن ئىبارەت بىر ئىتتىپاق. بۇ ئىتتىپاققا قاتنىشىدۇ. مەسىلەن، پەيغەمبەر ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم 20 ياشقا كىرگەندە، 20 ياشتا، يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تاغىسى ئەبۇ تالىپنىڭ تەربىيىسى 12 يىلدىن كېيىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ھىلفۇل پۇزۇلغا قاتنىشىدۇ. ئەمدى ھىلفۇل پۇزۇل دېگەن بۇ بىر قانچە قەبىلىلەرنىڭ ئوتتۇرىسىدا شەكىللەنگەن بىر ئىتتىپاق. مەسىلەن، بۇ ئابدۇللاھ ئىبن جۇدئاننىڭ ھويلىسىدا شەكىللەنگەن، شۇ يىغىن، ئابدۇللاھ ئىبن جۇدئاننىڭ ھويلىسىدىكى يىغىندا بېكىتىلگەن، تۈزۈلگەن ئىتتىپاق. بۇ ئىتتىپاققا قاتناشقۇچىلار، مەسىلەن، بەنى ھاشىم، بەنىل مۇتتەلىپ، بەنىل ئەسەد، بەنى زۆھرە قاتارلىق قەبىلىلەرنىڭكى كاتتىلىرىدىن تەركىب تاپقان بىر تۈركۈم ھەقىقەتپەرۋەر، ئادالەتپەرۋەر كىشىلەر توپلىشىپ بىر ئىتتىپاق تۈزىدۇ. بۇلارنىڭكى ئىتتىپاقنىڭ ئاساسىي تېمىسى بۇ. مانا بۇلار مەككىدە مەيلى مەككىلىك بولسۇن، مەيلى سىرتتىن كەلگەن ئادەم بولسۇن، قانداق بىر ئادەم زۇلۇمغا ئۇچرايدىكەن، بىز قەتئىي زۇلۇمغا ئۇچرىغان ئادەمنى قوغدايمىز، زۇلۇم قىلغان زالىمغا تاقابىل تۇرىمىز. شۇ مەككىدە مەيلى مەككىلىك، مەيلى سىرتتىن قانداق بىر ئادەمنىڭ ھەق ھوقۇقىغا باشقىلار تەرەپتىن دەخلى تەئەررۇز قىلىنىدىكەن، بىز بۇنى قەتئىي قوغدايمىز. مۇشۇنداق قىلىش ئارقىلىق مەككىدىن ئىبارەت بۇ مۇقەددەس شەھەردە ئادالەتنى بەرپا قىلىمىز دەپ تۈزۈلگەن ئىتتىپاق. مانا بۇ ئىتتىپاققا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاممۇ تاغىلىرى بىلەن بىللە بۇ ئىتتىپاققا قاتنىشىدۇ. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 20 ياشقا كىرگەندە، يېڭىدىن بالاغەتكە يەتكەن ۋاقىتلىرى، يېڭى ياش ۋاقتىدا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ھىلفۇل پۇزۇل دېگەن بۇ ئادالەتپەرۋەر، ھەقىقەتپەرۋەر كىشىلەرنىڭ ئوتتۇرىسىدا تۈزۈلگەن بۇ ئىتتىپاققا ئەزا بولۇپ قاتنىشىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام مۇشۇ ھەقتە كېيىن پەيغەمبەر بولغاندىن كېيىن توختىلىپ، مەن ئابدۇللاھ ئىبن جۇدئاننىڭ ئۆيىدە 20 ياش ۋاقتىمدا تاغىلىرىم بىلەن بىللە بىر ئىتتىپاق قاتناشقان، ھىلفۇل پۇزۇل ئىسمى بىلەن تونۇلغان شۇ ئىتتىپاققا. مەن بۇنىڭدىن كېيىنمۇ ئاينداق ئىتتىپاققا چاقىرىلىپ قالسام، ئەلبەتتە قاتنىشىمەن. شۇ ئىتتىپاققا قاتناشقانلىقىمغا مەن پەۋقۇلئاددە خۇرسەن بولغانتىم. نۇرغۇنلىغان ئېسىل قىممەت باھالىق تۆگىلەر مېنىڭ مۈلكۈم بولۇپ، مەن ئۇنىڭغا ئېرىشكەندىن، ئاش ئىتتىپاققا قاتناشقانلىقىمدىن ناھايىتى پەخىرلىنىمەن. بۇنىڭدىن بەك خۇرسەن بولغانتىم دەپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام، كېيىن پەيغەمبەرلىك ۋەھىي كەلگەندىن كېيىن شۇ ۋاقىتتىكى مۇشۇ ھادىسىنى ئەسلەپ، بۇنى ئالاھىدە ئالقىشلاغلىق. شۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئەبۇ تالىپنىڭكى تەربىيىسىدە چوڭلاۋاتقان شۇ پەيتتە پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم ئىككىنچى قېتىم شامغا سەپەر قىلىدۇ. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 25 ياش كىرگەندىن كېيىن شامغا ئىككىنچى قېتىم تىجارەت مەقسىتىدە سەپەر قىلىدۇ. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شامغا ئىككىنچى قېتىم قىلغان سەپەردە شۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 25 ياشقا كىرگۈچە بولغان ئارىلىقتا ئەمىنلىك، راستچىللىق، ئېسىل ئەخلاق قاتارلىق نۇرغۇن ئالاھىدىلىكلەر بىلەن تونۇلۇپ، كىشىلەرنىڭ ئىچىدە مەشھۇر بولۇپ كېتىدۇ. ئەمدى ئەبۇ تالىپنىڭ ئائىلىسى شۇ ۋاقىت شارائىتقا كۆرە نورمال يا پېقىر ئائىلىلەرنىڭ قاتارىدىن. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇ شەكىلدە، ھەر خىل شەكىلدە ئۆزىنىڭ تۇرمۇشىدا قانداق تىرىكچىلىك قىلىدۇ؟ ھەتتا بەزى رىۋايەتلەردىن مەككە خەلقىنىڭ قويلىرىنى، مەلۇم بىر ئىش ھەققىنىڭ بەدىلىگە مەككە خەلقىنىڭ قويلىرىنى بېقىپ بەرگەن دېگەن رىۋايەتلەرمۇ بار بۇ شەكىلدە. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ بۇنداق بىر قابىلىيەتلىك، ئېسىل چوڭ بولغانلىقىنى ھەممە ئادەم ئاڭلاپ كېتىدۇ. ھەممە ئادەم ئاڭلاپ كەتكەن شۇ قاتاردا شۇ مەككىدىكى ئەڭ ئېسىل ئائىلىلەرنىڭ ئىچىدىن ھەزرىتى خەدىچە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى بۇ قەدەر ئېسىل قابىلىيەتلىك كىشى ئىكەنلىكىنى ئاڭلايدۇ. ئاڭلاپ، بۇنىڭكى شامغا يوللاپ تىجارەت قىلىۋاتقان تىجارەت كارۋىنى بار. چوڭ ئۆزى ئىقتىسادلىق تىجارەتچى ئايال. ئانا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئۆزىنىڭ تىجارىتىگە ھەمكارلىشىش ھەققىدە مەلۇم بىر ئىش ھەققىنىڭ بەدىلىگە تىجارىتىگە ھەمكارلىشىش تەلەپ قىلىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاممۇ ئۇنىڭ تەكلىپىنى قوبۇل قىلىپ، مۇشۇ ئايالنىڭ، خەدىچىنىڭكى شامغا يوللايدىغان ئىقتىسادىدا بۇنى ئاپىرىپ شامغا سېتىپ، شامدىن بۇنىڭ پۇلىسىغا مال ئېلىپ كېلىپ، مەككىدە سېتىپ، مۇشۇ شەكىلدە تىجارەت قىلماقچى. مۇشۇ تىجارەتكە قاتنىشىپ، خەدىچە ئانىمىزنىڭكى خىزمەتكارى مەيسىرە بىلەن بىرلىكتە شۇ كارۋاننى يېتەكلەپ، شامغا ئىككىنچى قېتىم يولغا چىقىدۇ. ئىككىنچى قېتىم تىجارەتتە شامغا كېلىپ، تىجارەتنى قىلىپ، ئەمدى مەيسىرە داۋاملىق باشقا ئادەم ياللاپ، خەدىچىنىڭ مېلىدا شۇ شامغا كېلىپ، تىجارەت قىلىۋاتقان بىر كىشى. ئەنە ئىككىنچى، مۇشۇ قېتىمدا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بىلەن بىللە كەلگىلىك، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بىلەن بىللە كەلگەن ما تىجارەتتە ھەر قانداق قېتىمقىدىن نەچچە ھەسسە ئارتۇق پايدىغا ئېرىشىدۇ. بۇ قېتىمقى تىجارەت ئىشلىرى ناھايىتى ئوڭۇشلۇق بولىدۇ. ئەنە بۇ خەۋەر مۇشۇ تىجارەتنىڭكى ئىگىسى بولغان خوجايىن خەدىچە ئانىمىزغا يەتكەندىن كېيىن قاتتىق خۇرسەن بولىدۇ. خۇرسەن بولۇپ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى بۇنداق بىر بەرىكەتلىك، قابىلىيەتلىك، ياخشى كىشى ئىكەنلىكىنى ئۇققاندىن كېيىن، ئۇنىڭ ئالدىدا، خەدىچە ئانىمىزنىڭ ئالدىدا ئېرى تۈگەپ كېتىپ، بىر بالا بىلەن قېلىپ قالغان، ئېرىدىن تۇل قېلىپ قالغان ئايال، نۇرغۇن يەردىن توي قىلىدىغانغا لايىق چىققان بولسىمۇ، ھېچقايسىنىڭ تەكلىپىنى قوبۇل قىلماي، تەنھا ياشاۋاتقان. ئەمما پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ مانداق ئېسىللىقى، پەزىلىتى كۆرۈپ يەتكەندىن كېيىن، خەدىچە ئانىمىز پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنى ئۆزىدىن توي قىلىپ قېلىشقا تەكلىپ قىلىپ، ئەلچى قويدى ئارىلىقتا. ئەلچى قويغاندىن كېيىن، پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى جەمەتىمۇ خەدىچە ئانىمىزنىڭكى بۇ تەكلىپىنى قىزغىن قارشى ئالىدۇ. ئەبۇ تالىپ باشچىلىقىدىكى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ جەمەتى ئەلچىلەپ كېلىپ، خەدىچە ئانىمىزنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا، خەدىچە ئانىمىزنىڭ تاغىسى، باشقا تۇغقانلىرىدىن سورايدۇ. ئىككى تەرەپ بۇ شەكىلدە كېلىشىدۇ. كېلىش بۇ شەكىلدە پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم 25 ياشتا، خەدىچە ئانىمىز 40 ياش ئەتراپىدا، بۇرۇن توي قىلىپ بالىلىق بولغان ئايال، بۇ شەكىلدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام خەدىچە ئانىمىز بىلەن توي قىلىدۇ. توي قىلىپ، توي قىلغاندىن كېيىن خەدىچە ئانىمىز بىلەن بولغان ئائىلىۋى ھاياتى ناھايىتى كۆڭۈللۈك بىر بەختلىك ئائىلە بولۇپ، بۇ شەكىلدە داۋاملىشىدۇ. تا پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم 35 ياشقا كىرگەنگە قەدەر مۇشۇ شەكىلدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى ئائىلە ھاياتى داۋاملىشىدۇ. ئارىلىقتا پەرزەنتلىرى بولغان بولىدۇ. بۇنىڭ تەپسىلاتىغا كىرمەيمىز، گەپنى ئۇزارتماسلىق ئۈچۈن. ئانا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام 35 ياشقا كىرگەن ۋاقىتتا كەبىنىڭ يېڭىدىن بىنا قىلىش مەسىلىلىرى ئوتتۇرىغا چىقىدۇ. بۇ مۇناسىۋەتتىن قۇرەيشنىڭ ئوتتۇرىدا چوڭ بىر دەتالاش ئوتتۇرىغا چىقىپ قالىدۇ. ئەمدى مۇشۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ 35 ياش دەۋرلىرى كەلگەندە كەبە چۈرۈپ كېتىپ، جىق كونىراپ كېتىپ، ھەم ئۇنىڭ ئۈستىگە كەلكۈن كېلىپ، جىق يەنە كەلكۈن ۋەيران قىلىپ، كەبىنى يېڭىدىن ياسىمىسا بولمايدىغان بىر ھالغا چۈشۈپ قالىدۇ. شۇ پەيت قۇرەيش خەلقى كەبىنى يېڭىدىن ياساش قارارىغا كېلىدۇ. يېڭىدىن ياساش قارارىغا كەلگەندىن كېيىن، كونا بار كەبىنى يىقىتىۋېتىپ، يېڭىدىن ياساش لازىم. بۇ جەھەتتە كەبە مۇقەددەس جاي بولغان، بۇنى يىقىتىشقا قولى بارماي، ناھايىتى دەتالاش قىلىپ، شۇنىڭ پېشقەدەملەرنىڭ بىرسىنىڭ باشلاپ بېرىشى بىلەن، بۇ كونا كەبىنى يىقىتىپ، ئورنىنى باكارلاپ، ئۇنىڭ ئورنىغا يېڭىدىن كەبىنى بىنا قىلماقچى بولىدۇ. مۇشۇ كەبىنى بىنا قىلىش مەسىلىسىگە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئاكتىپ قاتنىشىدۇ. كەبىنى بىنا قىلىدىغان تاش، خىشلارنى توشۇش، باشقا مەسىلىلەردە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تاغىسى ئابباس ۋە باشقىلار بىلەن بىللە بۇنىڭغا ئاكتىپ قاتنىشىدۇ. ئەنە مۇشۇ جەرياندا كەبىنىڭكى ئۇلى قويۇلۇپ، مەلۇم بىر مۇساپىگە كەلگەندىكىن، بۇ كەبىنى يېڭىدىن بىنا قىلىش مەسىلىسى، بۇ ناھايىتى ئۇزۇن بىر قىسسە. بۇ قىسسىنىڭكى تەپسىلاتىغا كىرسەك، گەپ ئۇزاپ كېتىپ قالىدۇ. كەبىنى بىنا قىلىشتا قۇرەيشتىن بىرى ھېچقانداق شۈبھىلىك مال ئىشلەتمەي، تامامەن ھالالدىن تاپقان مالنى ئىشلىتىمىز، ھېچقانداق شۈبھىلىك يا ھارام يولدىن تېپىلغان مال ئىشلەتمەيمىز، دەپ بىرىنچىدىن بۇنى شەرت قىلىدۇ. ئىككىنچىدىن، ئاشۇ ئەينى ۋاقىتتا قانداق ياسالغان بولسا، شۇ شەكىلدە ياساش قارارىغا كېلىدۇ. ئۇنىڭغا مەلۇم بىر تەدىلاتنى كىرگۈزگەن بولىدۇ. شۇ كەبىنى ياساپ، ياساشقا باشلاپ، ئۇل قويلاپ، مەلۇم بىر شەكىلگە كەلگەندىن كېيىن، يەنى ھەجرىل ئەسۋەدنى ئورۇنلاشتۇرۇشقا كەلگەندە، ھەجرىل ئەسۋەدنى ئۆزىنىڭ يېرىغا ئورۇنلاشتۇرۇش، بۇ شەرەپلىك ئىشنى كىم بېجىرىدۇ دېگەن مەسىلىگە كەلگەندە، ھەممەيلەن تالىشىپ قېلىپ، قۇرەيشنىڭ ئىچىدە 4 كېچە-كۈندۈز دەتالاش بولىدۇ ئەمدى، كېلىشەلمەيدۇ. شۇ پەيت ئەڭ ئاخىرىدا ئەقىللىق بىرسىنىڭ مەسلىھەت بېرىشى بىلەن، ئوتتۇرىدا بىرسىنى ھەكەم قىلايلى، شۇ ھۆكۈم قىلسۇن دېگەندەك، ئۇنداق بولسا بىز ساقلاپ تۇرۇپ، بىرىنچى يولاپ سىرتتىن كىم كىرسە، ئارىلىقىمىزدا شۇ ھۆكۈم قىلسۇن دەپ كۈتىدۇلا. شۇ جەرياندا بىرىنچى يولاپ كىرگەن كىشى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بولىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام كىرگەندىن كېيىن ھەممىسى خوش بولۇپ كېتىدۇ. چۈنكى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى ئادىللىقى، ھەقىقەتپەرۋەرلىكى، ئېسىللىكىنى ھەممىنى بىلگەندىكىن بۇلار. ئان پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئۇلارنىڭ تەلىپىگە ئاساسەن، ھەجرىل ئەسۋەدنى ئۆزىنىڭ يېرىغا يەرلەشتۈرۈش مەسىلىسىنى ئۈستىگە ئالىدۇ. ئان بۇ مەسىلىنى بىر تەرەپكە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئۇلاردىن بىر ئەدىيالدەك نەرسىنى تەلەپ قىلىپ، ئۇنى قوياپ تۇرۇپ، گىلەمدەك نەرسە، شۇنىڭ ئۈستىگە ھەجرىل ئەسۋەدنى ئورۇنلاشتۇرۇپ، ھەر قەبىلىنىڭ چوڭلىرىنى چاقىرىپ، شۇ ھەجرىل ئەسۋەد بار ئۈستىدە قويۇلغان ئەدىيال ياكى گىلەمنىڭ ئەتراپىدىن تۇتقۇزۇپ، مۇشۇلارنىڭ تەڭ كۆتەرتىپ ئەكېلىپ، ھەممىسى ھەجرىل ئەسۋەدنى ئۆزىنىڭ يېرىگە يەرلەشتۈرۈش شەرەپتىن بەھرىمەن بولسۇن دەپ، ئۆزىنىڭ يېرىگە كەلگەن پەيغەمبەر ئۆز قولى بىلەن ئېلىپ جايىغا يەرلەشتۈرۈش ئارقىلىق بۇ مەسىلىنى بۇ شەكىلدە ئادا قىلىدۇ. كەبىنىڭ شۇ ۋاقىت بىنا قىلىنىشىغا باقۇم ئىسىملىك بىر رۇمىي باش ئىنژېنېر، باش تېخنىك بولۇپ يېتەكچىلىك قىلىدۇ. مانا كەبە بۇ شەكىلدە يېڭىدىن ياسالغان بولىدۇ. ئان 4-5 كېچە-كۈندۈزلۈك داۋاملاشقان بۇ دەتالاشنىڭ ھەممىسى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى بۇ ھېكمەتلىك ھەل قىلىش بىلەن مەسىلە ھەل بولغان بولىدۇ. مانا بۇ شەكىلدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام پەيغەمبەر بولۇشتىن بۇرۇن قىسقىچە بۇ خىل تۈردىكى ئەھۋالنى بېشىدىن ئۆتكۈزگەن بولىدۇ. بۇ جەھەتتە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭكى تۇغۇلغاندىن ئېتىبارەن تا مۇشۇ 40 ياشقا كىرىپ پەيغەمبەر بولغۇچە بولغان ئارىلىق نۇرغۇن ئادەتتىن تاشقىرى ئەھۋالى كۆرۈلەرلىك. بۇ ئەھۋال بىز تەپسىلىي توختالمىدۇق. توختالماسلىق سەۋەب، بىر، گەپنى ئۇزارتماسلىق. ئىككىنچىدىن، بىزگە ئەڭ مۇھىم بولغىنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام پەيغەمبەر بولغان مىنۇتتىن باشلاپ كېيىنكى ھاياتى بىزگە ئەڭ مۇھىم. چۈنكى بىز دىننى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامدىن ئۆگەنمەكچى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامدىن چۈشىنىشتە پەيغەمبەر ئۆزىمىزگە ئۆرنەك قىلىپ ماڭماقچى بولغاندىكىن، بىزگە ئەڭ مۇھىم بولغان قىسمى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا پەيغەمبەرلىك ۋەھىي كەلگەن مىنۇتتىن كېيىنكى قىسمى بەك مۇھىم بولغاچقا، بىز بۇنىڭدىن ئاساسىي قىسمىسىدا توختىلىدىغان يەردە تەپسىلىي توختىلىمىز. ئەمدى بۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ تۇغۇلغاندىن باشلاپ پەيغەمبەرلىك ۋەھىي كەلگەنگە قەدەر بولغان ئارىلىق بىزنىڭ ئىسلام دىنىنى ئۆگىنىش، مۇجاھىدە ئىشقا نىسبەتەن پەۋقۇلئاددە زۆرۈر بولمىغاچقا، لېكىن بۇنى بىز ئەھمىيەتسىز دېمەيمىز ھەرگىز. چۈنكى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئاللا تۇغۇلغاندىن باشلاپ پەيغەمبەر بولغان قەدەر ئالاھىدە بىر ئۇسلۇب بىلەن تەربىيەلەپ يېتىشتۈردۇق. مەسىلەن، 4 ياشقا كىرگەندە يۈرىكىنىڭ يېرىلىشى، باشقا ھەرقانداق ناشايان ئىشتىن ساقلىنىپ قېلىشى، نۇرغۇن جەريانلار بار. بۇنى شۇ ھەقتە بەھس قىلىنغان كىتابلاردىن كۆرۈۋالساق بولىدۇ. ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ پەيغەمبەر بولۇشتىن بۇرۇنقى ھاياتى ناھايىتى كۆڭۈللۈك، ئەڭ ئېسىل، نۇرغۇن ئىبرەت ئېلىشتىكى تەرەپتە بىر ھايات. ئەمما بىز دەرسنى ئۇزارتماسلىق ئۈچۈن ئۇ تەرەپلەرنى باشقا زىكىر قىلىنغان ماتېرىيالدىن كۆرۈۋالسا دەپ قالدۇرۇپ قويدۇق. مۇشۇنىڭ بىلەن بىزنىڭكى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تۇغۇلغاندىن باشلاپ پەيغەمبەر بولغانغىچە بولغان ئارىلىق قىسقىچە ھاياتىنى مۇشۇ ئورۇندا خۇلاسىلەيمىز. بۇنىڭدىن كېيىنكى دەرستە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا ۋەھىي كېلىشتىن باشلاپ بۇنىڭ كېيىنكى ھاياتى ئۈستىدە توختىلىمىز. قېرىنداشلارنىڭ ھەممىلىرىنى ئاللا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ياخشى تونۇش، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا بولغان ھۆرمەت، مۇھەببەتنى مۇكەممەللەشتۈرۈش، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنى ئۆزىمىزگە ھەقىقىي ئۆرنەك قىلىپ مېڭىشقا ئاللا مۇۋەپپەق قىلسۇن. ھەممەيلەنگە كۆپ رەھمەت.